এই অবরোধটা হয়েছে, এই অবরোধটা কি কারণে হয়েছে? এটার কারণ হচ্ছে আমাদের প্রথমত দাবি হচ্ছে আমাদের এই ভাষা, আমাদের সাঁওতালি মিডিয়ামে প্রাইমারি স্তরের থেকে একবারে বিশ্ববিদ্যালয় অবধি সঠিক পরিকাঠামো নিয়ে সেটা আমাদের চালু করতে হবে। আর দ্বিতীয়তম দাবি হচ্ছে সংবিধানে পঞ্চম তফসিলি যে আইন চালু করতে হবে। আরও অনেক রকম দাবি আছে। আর এটা তো আমাদের রাজ্য থেকে আদেশ, রাজ্যের আদেশ থেকে এটা জেলা আমাদেরকে নির্দেশ দিয়েছে। আমরা ব্লক স্তর থেকে বলছি, এখানে আমাদের বলার মতো কিছু নেই। যা বলার রাজ্য স্তরে পনত পারগানা বাবা বলবেন আর জেলা পারগানা বাবা বলবেন। ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱭᱼᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱭᱼᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ? ᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱞᱟᱭᱼᱞᱟᱠᱪᱟᱨ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱟᱸ, ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱱᱟᱢ ᱟᱲᱟᱝ ᱠᱷᱚᱱ ᱚᱞᱚᱜ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱮᱠᱵᱟᱨᱮ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱱᱚᱣᱟ ᱮᱛᱚᱦᱚᱵ ᱢᱟ ᱥᱚᱴᱷᱤᱠ ᱯᱚᱨᱤᱠᱟᱴᱷᱟᱢᱳ ᱟᱛᱮᱫ᱾ ᱟᱨ ᱫᱤᱛᱤᱭᱚᱛᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱮ ᱢᱟᱹᱡᱷᱤ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱚᱝᱵᱤᱫᱷᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱯᱚᱧᱪᱚᱢ ᱛᱚᱯᱚᱥᱤᱞᱤ ᱚᱱᱟ ᱟᱭᱤᱱ ᱪᱟᱹᱞᱩᱜ ᱢᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟᱱᱟᱜ ᱟᱭᱤᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱟᱵᱚ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱚᱠ ᱟᱹᱭᱫᱟᱹᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱴᱷᱤᱠ ᱥᱟᱺᱦᱤᱡ ᱵᱟᱵᱚ ᱧᱟᱢ ᱮᱫᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ, ᱠᱮᱱᱫᱨᱚ ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱷᱚᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱱᱫᱳᱞᱚᱱ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱛᱟᱞᱟᱛᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ, ᱥᱚᱨᱠᱟᱨ ᱮᱢ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱪᱟᱹᱞᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱵᱚᱱᱟ ᱱᱤᱛ ᱫᱷᱟᱹᱵᱤᱡ ᱛᱮᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱛᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱞᱟᱹᱲᱦᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮᱭ ᱯᱷᱟᱹᱲᱩᱭᱮᱫ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱟᱹᱲᱩᱭᱮᱫ ᱞᱮ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱯᱟᱨᱜᱟᱱᱟ ᱜᱚᱴᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱟᱨᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱡᱽᱡᱚ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱦᱚᱨ ᱰᱟᱦᱟᱨ ᱡᱟᱸᱜᱮ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱠᱟᱱᱟ ᱛᱮᱦᱮᱧ᱾ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱨᱟᱡᱽᱡᱚ ᱥᱚᱲᱚᱠ, ᱡᱟᱹᱛᱤᱭᱚ ᱥᱚᱲᱚᱠ ᱟᱨ ᱨᱮᱞ ᱥᱚᱲᱚᱠ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱟᱡᱽᱡᱚ ᱥᱚᱲᱚᱠ, ᱨᱮᱞ ᱥᱚᱲᱚᱠ ᱜᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱨᱮ ᱥᱟᱞᱵᱩᱱᱤ ᱨᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ এই অবরোধটা যে হয়েছে, এই অবরোধটার পুলিশ প্রশাসন কি বলছে? পুলিশ প্রশাসন তেমন কিছু আমাদের সাহায্য করেছে, তেমন কিছু আমাদেরকে বিরোধিতা করে না, বা শুধু সাহায্যই করে গেছেন। এমন কিছু বলছে না, ঠিকই আছে, আমরা পাশে আছি। এই অবরোধের জন্য সরকার কি বলছে? সরকার এখনো অবধি কিছু সাড়া দেয়নি। কোনো কর্ণপাত করেনি? না, কোনো কর্ণপাত করেনি। আচ্ছা, আর দাবিগুলো কি কি ছিল আপনাদের? দাবিগুলো যদি একটু বলেন। দাবিগুলো ঠিক মতো আমি বলতে পারছি না। দাবিগুলো পেশ করা হয়েছে, সেটা আমাদের জেলা পারগানা বলবেন বা রাজ্য স্তরে পনত পারগানা বলবেন। এই অবরোধটা কি সব জায়গা জুড়ে চলছে? হ্যাঁ, সব জায়গা জুড়ে চলছে। কোন কোন জায়গা একটু উল্লেখ করুন। বিশেষ করে উল্লেখ তো আমাদের পুরুলিয়া, বাঁকুড়া, আমাদের পশ্চিম মেদিনীপুর, মালদাতে হচ্ছে, উপরন্তু অন্য রাজ্যে আমাদের ঘাটশিলাতেও হচ্ছে। আচ্ছা, অবরোধ কি শুধু মানে বাসের উপর হচ্ছে না ট্রেন সব? না, বাসের উপর নয়, এটা রাজ্য সড়ক, জাতীয় সড়ক আর রেল সড়কের উপর হচ্ছে।